Bondzor é j'ami, Dzakye, comme vo chade, l'é un chou rechei, é voué va étre un to bio dzo. En plache de tsachié chin que ch'é pachà voué deran ou istouére da terra, é ben, vajo pluto vo je parla de dou baladodifusion. I prumi de chaprou l'é fa de Radio Arpitania, du sito Radio Arpitania, chi pa che vo chade, ma chou a paze de Radio Arpitania, oarp.eu. Vo ei chin que vo je dio chou é direct, chou é programmo. Por ora l'é pa gran tsouja, cosa que d'ei pa continuà de fiché de programmo tamen noué deridamen. D'ei un enregistremen de Mire Boniface, ba pe Ourchire, é poué puro vo je fére profiché de chin. Chouri ache ben intéressan d'enregistra Lo Tian, ba pe ou canton de Vaud, ma por ora l'é pa chin que d'ei fé. I seconda baladodifusion, l'é fa que fejo chou patwe.ch, é l'é sta baladodifusion que vo je presente ora. Adon, i ouan que d'ei ficha chou o calandri, é ben, l'é po aroa chela, chou sta baladodifusion. É poué, é ben, vajo pa to ten balé chin chou o calandri, ma vo poude troa chou patwe.ch, patwe, PATWE.ch, l'é ache ben possiblo probablamen de ch'abona chou Spreaker. Adon, avoué vo j'aroa lé oué que vo poude vo j'abona. É poué, can vegnon d'atre tsouje de Dzakye, d'atre mechadzo, é bon, adon, i va étre possiblo por vo de vo j'abona. É ben, voué é son di chere chon to plen de choé. I l'an anonchia que ba pe a plana vaji fére 31 degré. En tout cas, chi l'é pa mé. É poué, yo d'ei un café a man, chei defura, avoué un boné chu é j'urele. É i cambrada a me va ini po tondre a tepa, la pelouse. É poué no torneran ba ver a mare, é poué que l'a atseta de j'abrigo que chon fran bio, fou que d'aio amachà meimo chon tui éta transformà en boulia, che vou dere en coulis di j'abrigo, é poué, oué, é va étre guela tot, me fo torna ba u voadzo po amachà é pi é é couchette, chin que apeou yo é couchette, é courgette, una coucha, c'est une courge, é poué una couchette por me l'é una courgette. Bon, d'ei pa tan d'atre tsouja a vo je dere. Ou mi, bona dzornâ a tui, é poué espéro que vo ei preou de boue tsouje a fére en sti bio dzo de tsatin, un di plu bio dzo que no vajen aï, probablamen. Adon, a revère, portâ-vo ben. Arpitania Abada. Vive e patejan tot outour du Mont Blanc e Tripoulie. A revère.